بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہاں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ جی ناظرین، خبر شامل کریندے ہیں کراچی توں۔ کراچی دے اندر اڄ پنج سرائیکیاں دا بے گناہ قتل کیتا ڳیا۔ کراچی دی پولیس نے پولیس مقابلے وچ قتل کیتا اور اساں ایندی سب توں پہلے تے مذمت کریندے ہیں۔ جھوک ٹی وی ایں چیز دی مذمت کریندا ہے اور ساݙے نال ہک قوم پرست جناب اللہ نواز سومرو صاحب ساݙے نال موجود ہن۔ اساں انہاں نال ڳالھ مہاڑ کریسوں اور انہاں کول پچھسوں کہ ایں موقع دے اتے اے کیا فرمیندے ہن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اڄ دی اے خبر ساݙے واسطے انتہائی ݙکھ دی خبر ہے کہ پنج سرائیکیاں کوں پولیس مقابلے اچ مار ݙتا ڳئے۔ اساں اوندی بھرپور مذمت کریندے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعظم پاکستان کولوں مطالبہ کریندے ہیں کہ ایندی اعلیٰ سطحی تحقیقات کیتی ونڄے اور جنہاں نے اے ظلم کیتے انہاں دے خلاف دہشت گردی دا پرچہ کیتا ونڄے اور انہاں کوں قرار واقعی سزا ݙتی ونڄے۔ ظلم دی ڳالھ ہے کہ جیڑھے مئی دے گھر او ڈرائیور ہے ہک، اوکوں اوں مئی دے گھروں چاتے نے، نال اوندی نناݨ کوں تے اوندی سس کوں وی نال چا ڳئن۔ او مئی اسلام آباد اچ ہے، او پی ٹی آئی دی رہنما ہے اور اے انہاں دا 5 سال توں ڈرائیور ہے۔ اور میں سمجھدا کہ کراچی دے وچ اے جیڑھا انہاں نے اے قتل عام کیتے، ایندے نتیجے اچ ہک نال جیڑھی ٻئی ڳالھ انہاں نے بریکٹ کیتی ہے کہ سرائیکی گینگ۔ سرائیکی محنت کش ہن، سرائیکی اتھاں مزدوری کرݨ ڳئے ہن، سرائیکی اتھاں لیبر دا کم کریندے ہن۔ کیا تساں اے نواں ہک گینگ بݨا ݙتے؟ اساں ایں لفظ دی وی مذمت کریندے ہیں اور میں کراچی اچ جتنے تنظیماں ہن سرائیکی قوم پرست، میں جناب کرنل عبدالجبار عباسی صاحب کوں، ملک رحمت اللہ صاحب کوں، لیاقت رند صاحب کوں، انور بھٹہ صاحب کوں، حاجی محمد جمیل ولیانی صاحب کوں اور فیصل کھرل صاحب کوں میں آہداں کہ اتھاں پروٹیسٹ کرن، احتجاج کرن۔ اگر تساں کوں یاد ہوسی کہ ہک پٹھاݨاں دا مویا ہئی، کتنے مظاہرے تھئے ہن اور جیندے اتے بھئی الزام ہئی، راؤ انوار جیڑھا او پولیس آفیسر ہئی، اوندے اتے الزام ہئی۔ ݙیکھو انہاں نے کیا کر ݙتے۔ اتھاں تاں پنج سرائیکی قتل تھئے پئن۔ اور ساکوں صرف سندھ اچوں یا بلوچستان اچوں اساں صرف اپݨے سرائیکیاں دے لاشاں گھنݨے ہن؟ ساݙے لوک مزدوری کرݨ ونڄن بلوچستان اچ، انہاں کوں پنجابی سمجھ کے مار ݙتا ونڄے۔ کراچی اچ کہیں ویلے فیکٹری کوں بھاہ لڳ ونڄے تے ݙو ݙو ڈھائی سو، ترے ترے سو سرائیکی سڑ کے مر ونڄے۔ جھوپڑے، جیڑھے لوک سرائیکی مزدوری واسطے ویندے ہن، انہاں دے جھوپڑیاں کوں بھاہ لا ݙتی ونڄے۔ ساکوں سرائیکی وسیب اچ اپݨے لوکاں دیاں لاشاں وصول کرݨے ہن۔ میں پاکستان دے حکمراناں کوں آہداں، وزیر اعظم پاکستان، وزیر اعلیٰ سندھ، اسٹیٹ دی ذمہ داری ہے کہ جیڑھے بے گناہ لوکاں کوں قتل کر کے اور نام نہاد ہک سرائیکی گینگ دا ناں ݙے کے سرائیکیاں دا قتل عام کر کے اے تساں لوکاں کوں کیا باور کراوݨا چاہندے ہو کہ سرائیکی ڈکیت ہن؟ جیڑھے کراچی دے ڈکیت ہن، تہاکوں پتہ ہے او کون ہن؟ انہاں نے کیا کیتے؟ کتنا قتل عام کیتے؟ کݙاہیں انہاں کوں گینگ آکھے وے؟ جئیں وی اے لفظ آکھے سرائیکی گینگ، میں اوندی پرزور مذمت کرینداں۔ اور جیڑھے ساݙے اے پنج سرائیکی قتل تھئن، انہاں دے قتل دا انصاف چاہنے ہیں اور دہشت گردی دی عدالت اچ سپیڈی ٹرائل تھیوے تاکہ انہاں کوں عبرت حاصل تھیوے۔ اے ملک ہے، اتھاں قانون ناں دی کوئی شے کوئی نہیں۔ جیکوں مرضی گھروں چا گھنو، قتل کر ݙیو اور ول نال انہاں کوں ڈکیت بݨا ݙیو۔ جیندے گھروں چا ونڄو، آہدن 5 سال توں ساݙے گھر ڈرائیور ہے، تساں آہدے ہو جی، اور اوکوں ستے کوں چا ڳئے ہو تساں، ستے ہوئے کول کوئی نال کلاشنکوف گھن ڳئے جو انہاں نے مقابلہ کیتے۔ جی ناظرین، ساݙے نال گفتگو کریندے پئے ہن جناب قوم پرست احمد نواز سومرو صاحب، اور اساں تہاکوں سݨویندے ہیں اوں خاتون دی، اوں نیاݨی دی گفتگو، جیندے کولوں عباس نامی لڑکا جیڑھا کہ ایں واقعے دے وچ قتل تھئے، او ڈرائیوری کریندا ہئی۔ اساں تہاکوں اوندی گفتگو وی سݨویندے ہیں۔ تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ہر خبر سب توں پہلے تہاݙے تک۔ السلام علیکم جی۔ میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی گئی ہے۔ رات میں 4:30 بجے کراچی میں جو میری رہائش گاہ ہے ڈیفنس فیز 4 میں، وہاں پولیس اہلکار اور کچھ سادہ کپڑوں میں اہلکار تھے، وہ ہمارے گھر پہ آئے ہیں اور میرے گھر پہ میری ساس اور میری نند اور میرا ڈرائیور گھر پہ موجود تھا۔ میری ساس کی گزشتہ ایک ہفتے سے طبیعت ٹھیک نہیں تھی اور وہ جو ہے ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھی۔ رات ہی میرا ڈرائیور جو ہے ان کو لے کے آیا ہے ہاسپٹل سے، ڈسچارج کروا کے نا۔ تو رات میں یہ لوگ گھر میں داخل ہوئے ہیں ہمارے گھر میں، اور انہوں نے میرے ڈرائیور کو اٹھایا ہے اور میری گاڑی جو میرے گھر کے باہر کھڑی ہوئی تھی، وہ گاڑی ساتھ لے گئے ہیں، میرے ڈرائیور کو لے گئے ہیں۔ اور کچھ ٹائم کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ میرے ڈرائیور کا انہوں نے مرڈر کر دیا ہے، قتل کر دیا ہے۔ اور میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں تمام اداروں سے، ایجنسیوں سے، کہ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اگر وہ سرائیکی تھا یا وہ غریب تھا تو آپ بلا وجہ کسی بھی انسان کی جان لے سکتے ہیں؟ آپ نے اگر اس کو پکڑ لیا تھا، وہ گھر پہ سو رہا تھا، اگر آپ نے اس کو پکڑ لیا تھا تو اس کو مارا کیوں؟ اس کا مرڈر کیوں کیا گیا؟ اب مجھے بتائیں کہ اس کی بیوی کو اور اس کے تین بچوں کو میں کیا جواب دوں گی؟ مجھے ان کے لیے انصاف چاہیے۔ مجھے ان کے لیے انصاف چاہیے۔ میرے ڈرائیور کو بے گناہ مارا گیا ہے اور اس کو گھر سے لے جا کے مارا گیا ہے۔